Ŭch nga ndăch rup ri tâm mir ôk phan mpar jay păng nơm. Ba ta chật lăm kônh jri nô biăp. Jêng dŭt n'hâm ngăn, i hăn hăn pă hăn tôch tâm mir păng. Jri păng ƀư kah gĭt ma ndray, ma bri dak păng ta gŭ ta dak yau, jri dak pach dak ner kăl e nơh, tâm bri mpeh bu dŭp Yêsu. Jri tâm mpeh dak sop, nô ueh Kôranh Brah jri gâp ŭch mpal rup, păng geh ba ueh ngăn, i gâp hăn jŭ khăl păng. Ơ, phăn lĕ ndŭp ba. Pă năm lĕ ndŭp hôp ta trôm ba tu tu jêng. Sa hôp pă năm ndŭp ba bôk rê. Ŭ khai papa par ŭ asada. Nê, ndê. Ăn hai pa ma short ăn ai pa ăn mai. Ih pa târ ba. Gândar ntu husb ka lăng. Ơ, tu jêng. Mah mẹ ai nhớ kơ phao bu phan ya. Ê, ngăn ya, ô, nơ mê hôm plơ. Kual anh năm pah nau chi tơ mê, bơ hôm pah keh ngach tơ mê. Tơ lơ tơi oi pah anh đô. Lơ tơi oi tơ jêng lơ chau pah. Bơ kăp mê na. Mah hôm rui ah tê ha. Dŭt kông ba, dŭt ueh nê. Ta mio ta iab dih ta. Ba hôm play lĕ nê ya. Ê, mâu hôm lĕ ndŭp hôm. Na la pă năm lĕ ndŭp, oh, mê phăn ta. Mah home vaya ăn. Ô, lĕ ndŭp na. Pă năm băt ta mê nhăk nhăk nê. Lĕ jêng, mi prăng tê tôch bơ du bơ bra, pă tâm ntŭk pă năm rê. Ô, jêng, tâk ma lôk ma lôk nê. Bu phan sreh ta teh. Ê, sai, mê phăn na. Keh na. Ô, lôh ueh lĕ rngôch hŏ. Ăp năm, ăp năm tê.